K'ulun te pan. ¿Por qué te pan qe jk'ulu'? Porque ya mach qopon te xjan q'ij, xjanil te Jueves Sant, como naq'iko' ojtxi', a e' qfamilia, a e' qtat, qnan, chi k'ulun te pan, tzan tqe qxjani' te Jueves Sant. We pan, asin tzan mach bantik, mach bantik tqex xyoq'o' chaqil. Pero ma'i tb'ay ma qe xyoq'o' ch'in la mitad yu'un, ma qex te levadura, sa toq ojtxi', qetza tzun xiq'i' aj te ojtxi', sa toq wetz qannan, nqex tsi' tb'ay levadura, ti' yo' tzan tzaj ch'it te levadura, y después, okajeten jun rat, ya después okajeten xyoq'on tetz, ya ayi ma tzaj mal te levadura. Ya ayi ma qex si'let, ma qex si'let te jos, ma qex si'let te mantek, ma qex si'let te azúcar. Ya ayi mach okten xyoq'on tetz. Ya ajnal mach mankun xyoq'et, ajnal jawetz iq'let tuj molde, ya njat xi okten iq'il tuj molde. Ya tmankun jawetz tuj molde, uche xeqsi' txin twitz tz'alam jun rat. Ya ayi okex qsi' te q'aq', okex qsi' te q'aq' tuj te horno. Ya ja ch'inch ya chut mankun te q'aq', okel qch'isu' tuj te horno bienech, okel qspik'unsa'. Ya después oche xeqeq'i' te pan tuj te horno. Ya después ya okeqe' chbantik che elatz jkolo', ton at te pan te chjanil te Jueves Sant, te xjan q'ij. Ya casi ya te ja semana jantzan ya mach qopon, ¿verdad? Por eso es astil nqok'ulun te pan. Pero na' chaqil xjal casi ya nti' jatz'aj je kak' si, ¿verdad? Ya k'on xchgan k'ulun porque quiere at nim aq'untl ti'j. Bueno, ajnal, aj matz'oke ma'i te pan, aj nqok'ulun toq ma'i, ajnal ya n'etz qeq'i' tuj q'aq', tuj te horno, ajnal nqo iq'in te pan, ya chi bantik. Aj ma'i ma qe xyoq'et, ma qtz'ox te si', ya ajnal ya nchi etz jkolo' tuj te q'aq'. Ya, xeqwan jun tz'e' kjaq'in. A ver, a ver qa, a ver tza matz'el, a ver qa galan matz'el, qa nya', pero ti'j te horno nqaq'unan tzani jun rat. A te pan jantza' ni. A te pan jantza' ni, toke te a qetza pan ma qet jk'ulun tzani ma'i. Ya na' ma tz'etz jq'i' tuj horno, pero man kab'e molde ma tz'etz, man nqo aq'ik tzan tetz qeq'i', atx ch'in tzan ktxq'aj, pero ya nqawa'an aj te pan, xi qnik'b'e te pan, galan matz'el. Ojalá que ja', okel ti'e, ¿verdad? Qe gan qe k'ulu' tetz ewe pan, se puede, nomás que hay que tener paciencia y lleva un poquito de aq'untl ti'j, ¿verdad? Pero n'el te qwe pan galan, porque tzan tqe qxjani' te xjan q'ij, n'etz qeq'i' te pan mismo jk'ulb'en xa'o, tza ojtxi', ¿verdad? Ojtxi' wetz ja' kaj qeq'i' qetza. Lo que wetz qannan tetz, n'etz toq tk'ulu' twe pan, ajix nqe k'ulun tetz. Pe qetz ojtxi' nti' toq te horno quch'il, ja' toq nxik tetz qannan k'ulul pan, max tch'ich'ib sbitorin, max tuj amaq'. Wetz nnan tetz twe pan n'etz tiq'in, nya'txi sa qetza a'ox na'l ch'ijun. Qetza' jun tzane, jun tal bols ch'ila mitan, ma tz'etz qe jk'ulu'. Ya wetz nnan, kab'al toq n'etz tiq'i', mey quintal te pan etz tiq'i', porque ch'ila'j qb'et toq, ch'ila'j tfamilia, porque a te ojtxi' xjal que nche sipan ja' chik cherman, ch'ila'j familia, por eso toq te nnan n'etz tiq'i' ch'ila', nim, n'etz toq tiq'i' mey quintal te pan. Pues te pan tzunx nqe qwan 15 días, 20 días, tzunx nqe qwa te pan. Nti' nqe q'ay porque te pan bien cocida, como a o'x nqo qe k'ulun tetz.